Asing Bakah ku ngangan nu maku. Zay i Maibul, Maibul u nu Sakizaya a niyazu' kuyza ku kalecuhan nu maku. Ci ama aku sa u nanu adiding ci Bakah, u bukusi tu. Saka u luma' nu niyam sa u misaKristoay mamin. Nika wiza caay ka namuh kaku tayza i kiwkay, milimek kaku. Saka aya kina wawa tuini sa kiya babalaki a papicudaden tayni itini Tangsuy nu ciwlu a kiwkay. Mananam tu milihay sa ku balucu'an nu babalaki aku ci Bakah tu bukusi. Malakakaay niyam sa enem kami, tulu ku tatama, tulu ku tatayna, saka ayza tatulu satu kami tu samagu nu cipuy a ku mauzipay haw. Maala tu mamin nu pabaway a Wama ku uzip mani. Saka micudad kaku itini i Kuhkuh 國小 itiza tu, 初中 itiza tu i Kuhkuh. I 高中 sa tayza tu kaku i hiya 淡江高中. Kina picudadan tuini sa u nu 加拿大長老會 nipatizengan kina picudadan tuini. Saka 全國 mutep ku maalaay 獎學金的學生, itiza micudad, punengan ku kakanen, u dikuc, caay mamin papida, 完全是 獎學金. Na anu misucugiw tu 高中, 計劃 nu ama nu aku haw micudad itini i Taiwan 神學院, misucugiw itini i singakuing sa haw malasinsi tu itini i kiwkay. Sa ku nisimsim ni ama aku, nika wiza caay ka namuh kaku, u 大學聯考 ku sikingan aku, caay pisiking kaku tu 神學院. Sa maala kaku itini i Seiji Daigaku 政治大學的教育系. Sa caay ka namuh ci ama aku, caay ka sasuwal kami tu 差不多半年, hantusi, caay ka sasuwal kami. Miya mahicay a wawa caay pitengil sa. Cina tu aku ku misakamuay ci ama aku. Caay kahiza, nanay misucugiw tu daygak sa ta micudad tu singakuing ta matanektek ku nikatineng ta mipukay itini i kiwkay han nina aku, ta itiya sa hay satu ci ama aku, masasuwal tu kami. Ta misucugiw satu kaku sa, ku tatayza kaku itini i 萬華雙園國中 malasasaydan, maala tu nu maku ku pinsu. Nika u baki aku ci Angkunan ciwciw nu maku haw, itiza i Butud, 蘭嶼 haw, Taytu 蘭嶼 ku cingra mi宣教. Padangen kaku sa cingra. Izaw kiya kandu nu balucu' nu maku. Hang, tayza kaku mipadang tu bakian nu maku a midindu, sanga ku sa izaw ku nikiliman aku itini i Butud 國中教學組長有個缺. Sa ta tayza kaku mikilim kaku tiya ku ciw sinsi i Taytu, nga'ay tu, kapah tu, 按照你的學歷 tatudung sa, tayza i Butud. Tayza han aku, hundu si mamin caay ka cicalaped, mabahkak tayza i Butud mangalay a taluma', 想隨船又回來, hica naca milaliw tu kita mina, itiza satu i Butud pasibana' tu situ, malasasaydan, sayaway malakumiciw, ta malasiuning, ta 民國62年 i tawya, ta tulu a mihcaan kaku a pasibana' itiya, ta miliyas tu kaku, ta mikikung tu kami atu acawa nu maku haw 64年 itiya, ta 65年 miliyas kaku ta i 海星高中 pasibana' cacay a mihca, Cika nanam tu nu tingsiw, kiyu kiyami hiya haw lihay, miliyas kaku. Miliyas kaku sa misiking kaku tu nu 中國國民黨的黨工人員, maala, ta uculen kaku tayza i hiya i Banaw 池上, 民眾 minsiw fukumuti, mala 專員 tu. Satu a mihca ta matiyaw tayza i kintubu 台東縣黨部. Sa mikikung tu, ciwawa tu, sa matiyaw tayni i Kalingku, itiza i Linahem, 壽豐 haw, mala 專員, ta cika tenes matiyaw ca tayni i kintubu, 縣黨部 mala 組長. Mahinca ku kakawaw nu maku 20 a mihcaan itini i kintubu, ta mituyhiw. Ta micudad kaku itini i 玉山神學院, micudad tu singkakuing, 道碩班, itiya. Mangelu' micudad, asasa ni misiking kiyami haw u babalaki, cay pakadayum tu pisiking haw, mangalay kataluma'. Nikaw iza kainahan tu nu acawa aku, mica kisu taluma' sa, pakasidusiyan sa patayza i picudadan. Ta 4 a mihca kaku a micudad. Ta maucul tayza i hiya i Huling, i Cihabayan a kiwkay, u nu Pangcah a kiwkay. Nikaw iza cika kapah ku Pangcah nu maku, wicanan kina singsi tuinian sa, mangalay milaliw kaku aya. Caay ka nakalipah aku pisimsim. Ta nikaw iza, izaw ku Pabaway a Kawas midiput a pakawanan. Saka 15 a mihcaan kaku itiya i Cihabayan ta mituyhiw. Tangasa anini 6 tu a mihcaan kiya mituyhiw haw, mipadang tu nai'ay ku buksi a kiwkay. Pina tu i 國福里, Keliw, Tuwapun, Tuwapun, ta i 鳳山, 港界, 復興, ayza sa itini i 月眉, Cililasan a kiwkay mipadang tu kiwkay. Ahini sa ku pibukay maku. Acawa maku ci Ulaw, na itiniay misakakawaw i MCC haw, malakangguhu. Izaw ku baki nu maku, ci Cabay. Ciniza tu itizaay tu a kangguhu, ci Luluy, ci Cabay nuheni. I tawya mahica syukayen aku sakiya baki nu maku, i tawya ta mahica hakiya sa lalitemuh sa malacay ku balucu', uinian simsimen han nu Pabaway a Kawas. Ati tu ku pi 撮合 tu niza a ingin. Sa u wawa nu maku sa sepat, tatusa ku tatama, tatusa ku tatayna. Sakakaay haw, cayka ngalay mikikung, tangasa ayza haw cay pikikung, yaka muneng. Nay tiza i Huing misakakawaw, ayza malasekung haw. U sakatusa maku malacumpuay, cika namuh micudad, muwangic a micudad aya, sa malacumpu. Nay tiza tu i Taytu i naluan, ta tayni itini i hiya 原來 tay Melun. Ayza sa itini i hiya i Fulung, malacumpu kiza. Sakatatulu sa malasingsi tini 國中 haw kiza. Manamuh micudad kuini, malasatu wama manamuh micudad. Saka sazikuzay tu ku tatayna ku sawa, malakanggu 護理師. Hati ciku malakuli saan ni. Saka u dadiputen nu niyam ayza atu acawa maku, wawa niza. Tatusa, cacay u sasaba, tusa henay ku mihca. Paceba satu mihca i luma', mangruk kami tatusa. Tu cacay a suna ha, cacay i 幼稚園 tu. Nu hiya nu sasabaay na sakakaay a wawa i 國中 tu a suna. Sakatusa, sakatatulu a wawa a suna sa i hiya i 國小一年級. Sa sepat ku suna nu niyam. U hatizaay tu kiya, liclic han niyam, pipulcuh henay haw, izaw ku 2萬, 3萬 han niyam kami ya sa, itu sanu hatizaay tu. Saka mahiniay ku uzip nu maku, tazikuzen mimelaw, anu caay ku nu i pabaway a Wama pidiput, caay kiya katangasa misucugiw itini i tayga, caay kiya kapicudad tu singkaku, malabuksi itini i kiwkay, sa ku pisimsim nu maku. Hatiza ku pakayni itini i uzip nu maku tu sapicudad nu maku itini i singkaku sa. Caay kuyza tu nikakandu nu maku i balucu' ta atayza kaku i singkaku a micudad, namakayni itu nika masasukay na kami tu acawa nu maku tu pakayni ciwbu nu ic a kapakingking. Itawya misangka kami tu tanumusi, mahiya masabuli, mapaceba nu hiya nu taw kami, cika ala ku pida, saka itawya sa pakuyuc tu ku nikauzip nu niyam. Nika uyza u acawa nu maku haw, pakingking tu ciwbu nu ic kaku haw, pakuyuc tu, mica pakingking sa ku balucu' nu maku. Izaw ku linges nu balucu' nu maku tu pakayni itini tu ciwbu nu ic. Nika uyza u acawa nu maku, katayza kisu itini i singkaku i, mikilim tu mahica ku nika katineng nu misu tu kamu nu i pabaway a Wama tu pakayni itini ciwbu nu ic. Saka micudad satu, tatenga' izaw ku nika tepa nu maku tu nika pakingking. Pacakat kita tu ciwbu nu ic, tuhtuhen nu i pabaway a Wama ku nika palemed, pahemek i tu uzip nu niyam, tu sakangaay nu uzip nu niyam. Saka mikukay kaku tu acawa nu maku, tu nika pakayni nu misu nu Wama i cintu acawa nu maku a piucul tayza itini singkaku tu iniyan a kakawaw. Itawya ura u hiya, anu tayni tu ci Kunayat itila tu i biyaw na hiya, itila na u putal na Cilu hay. Abal tila ku hiya haw, sisa itila a mi u wawa, u matu'asay mahaen tu makatengil tu hiya nipa u laziw, tiya mahaen ku malabi sa tara tu i hiya itila, maan ku mitengilay, u ma u laal, u masimsimay nu ku a radiw han tu, u yaan u hiya u ura remadiw ni Kunayat, ci Asing kaku.